मैं सांझ ने देखूंगा। ए, मास्टर के बच्चे! ए, छोड़ूं कोनी, ए, छोड़ूं कोनी, साला ने मेरी लुगाई छेड़ रखी है, आंख मार के। ए, जान ते मारूंगा रे। अरे, ये तो उड़ी यहाँ से। मास्टर जी ने भी अच्छा पंगा लिया सा इसकी लुगाई छेड़ के। अरे, बाहर निकाल उसने आंख मार के। इसका पता नहीं कौन सी चाबी लग गी साला का, बंद नहीं होता। क्या हो गया चाचा? अब बता, महीने में तो 28 दिन म्हारे घर ने आपणा घर समझ के भीतर घुस जा से, अर म्हारी लुगाई के जाफी भर ले सा तेरा मास्टर। हाँ। असल में सेठ जी, हाँ। उसके भूलण की बीमारी से। आहा हा, उसके भूलण की बीमारी से। देख के राजी होके कहवे से। हाँ, उसने पूरे मोहल्ले में बस एक मेरा ही घर पावे से, आंख मार के। जी। हट, जी का बच्चा। हाँ, अरे एक मेरी लुगाई पावे से उसने छेड़न खातर, आंख मार के। हाँ, मन्ने तो इसा लगे है, अक यो जानबूझ के मेरे घर में घुसे है। या तो बीमारी से उसकी। भाई, अगर बीमारी से तो वो अपणा इलाज क्यों नहीं करवाता आंख मार के, हैं? करवाया तो था। हाँ। अस्पताल में भी दाखिल भी करवाया था। अच्छा। वहाँ जो डॉक्टर उसका इलाज करया था, हाँ। उसकी लुगाई छेड़ दी। ओहो, अच्छा ना? छह बार छेड़ा, पूरे छह बार। बता, छेड़ण में भी छिक्का मारे आंख मार के, हैं? एक तो नो बॉल का भी चौका मारा। के मतलब? मतलब चार बार नर्स भी छेड़ी। आपणे मास्टर ने समझा लिए। म्हारे घरां घुस के मन्ने बोल्या, "भाई साहब, आप बाहर जाओ, मन्ने घराली ते जरूरी बात करणी से।" मेरे तो बाहर जाए बाद याद आया, अक मेरी घराली ते बात करणी से। बुला उसने अर उसकी लुगाई ने बुला, तोली बुला। सेठ जी, हाँ। आप उसकी लुगाई ने छेड़ोगे? या भी कोई पूछण की बात है? मौका लाग्या तो जरूर छेड़ूंगा, आंख मार के। घणा जी कर रहा सा छेड़न का। अरे तू बुला तो ले मखा एक बार। मालकिन, मालकिन। हाँ, के बात है सुरजू? सेठ मामू आए हैं। आइए, आइए सेठ जी। आ गे मास्टरनी जी मखा। कहिए, कैसे आना हुआ? आपने छेड़न आया सा। है बदतमीज, बाहर निकल जा। आइए सेठ जी, बैठिए, आइए ना। मैं यहाँ बैठने नहीं आया, तेरे खसम से मिलने आया सूं। इसा के हो गया सेठ जी, इतने गुस्से में क्यों सो? बस कह दिया से, समझा ले अपणे खसम ने, नहीं तो मैं अपणे छोरे का रिश्ता थारे घर ते खत्म कर दूंगा। हाँ। अरे इसी भी के बात हो गी, कुछ मन्ने भी तो बताओ। आज फिर म्हारे घरां घुस गया अर मेरी लुगाई ने आपणी लुगाई समझ के जाफी भर ली। हाय, या के मन माई बीज मरणे के। बस 1 मिनट रुक जाओ। मास्टर जी, मास्टर जी, सुणो सो के, बाहर आओ। अरे सेठ जी, के बात, कुछ परेशान से दिखो सो? ए मास्टर, बेइज्जती की भी कोई हद होया करे से, आंख मार के। अरे वो हद तू से, हट पीछे, चल बाहर। ए, मैं फेर कहूँ सूं मास्टरनी, समझा ले इसने आंख मार के। पहले तो म्हारे घर में घुस के मेरी लुगाई ने छेड़ गया, अरे इब मेरी बेइज्जती करण लाग रहा से आंख मार के। मखा समझा ले मास्टरनी इसने। थमने शर्म नहीं आती? एक तो इस बेचारे के घरां जाके इसकी लुगाई ने छेड़ आए, अर इब इसे पे ही रोब जमाओ सो। तो भागवान, मैं कौन सा जानबूझ के घुस्या था इसके घरां? बीमारी से भूलण की, बस भूल के घुस गया। अर फेर डॉक्टर का सर्टिफिकेट भी तो मेरी जेब में से। न्यू कोई कच्चा काम नहीं करया करता मैं। है, घणी बकवास ना करे मास्टर, तू आज फिर मेरी लुगाई ने छेड़ के आया से आंख मार के। फेर या कोई नई बात से? बहुत हो गया, आप बीच में ते हट लियो घराली। घराली? इनकी गलती हो गी मास्टरनी। बहुत बड़ी जिम्मेवारी से या, ठीक करया मेरे पे टाल दी तने। जे तेरा भूलण की सी बीमारी से, तो तू मेरी लुगाई ने बेबे क्यों नहीं कहता? इतना भी घणा बीमार नहीं सूं मैं। अर जे बेबे कहण का घणा शौक से, तो तू कह लिया कर इसने बेबे। हाँ भाई साहब। अच्छा, अर दूसरे की लुगाई ने छेड़ण खातर तो जेब में मेडिकल सर्टिफिकेट घाल ले घूमे से। तू अपनी लुगाई ने नहीं छेड़ता, अपनी छोरियां ने नहीं छेड़ता। अरे, उनको छेड़ने वाले बहुत से, मैंने सबका ठेका ना ले रख्या। साला गालिब की मजार पे लगी हुई मोमबत्ती। मैं शायर भी हूँ मास्टर, आज तने शायरी में जलील करूंगा आंख मार के। हाँ। हाँ, ठीक है, आज आपणा यो शौक भी पूरा कर ले तू, कर ले जितनी शायरी आती हो तन्नै। मैं शायर तो हूं नी, पर फिर भी तन्नै शायरी में जरूर पीटूंगा। ठीक है, अर्ज किया है। अर्ज किया है। लो, पहले ही डर गया, अर्ज कर रहा, बताओ। अरे सुन ले मेरे बाप। खबरदार, खबरदार जो ये इल्जाम मेरे पे लगाया तो। अगर आप मेरे घर पे छेड़ने आएंगे, अगर आप मेरे घर पे छेड़ने आएंगे, तेरे घर के सामने एक घर बनाएंगे। तेरी लुगाई, तेरी लुगाई, इसे बहन बनाएंगे। देखा मेरा एक लाइन का शेर। ये कोई शेर है? जौन सा चल गया वो शेर है। अच्छा, तो तू बहुत बड़ा शायर से, तने तो घणी किताब पढ़ राखी होगी। अरे बावले, शायरी किताब पढ़ण तै नहीं आती। बसें पढ़ो, रिक्शा पढ़ो, ट्रक पढ़ो, ट्रक पढ़ो, ट्रक। ट्रक पै बहुत बढ़िया शेर लिखे पावां सै। अच्छा, मन्नै शेरो शायरी में लगा के घर का सारा झगड़ा भुला दिया। कान खोल के सुण ले, जे आज पाछे म्हारे घरां घुस के मेरी बहू छेड़ दी, मेरी लुगाई छेड़ दी, तो तेरे कट्टे झगड़ दूंगा मैं आंख मार के। इसा के हो गया? होना के था मास्टरनी, बस वाए भूलण की बीमारी, लाग गी भूल। अर सवेरे कैप्सूल खाना भी याद नी रहा मेरा। अर फेर यू मनहूस भी तो अपने पड़ोस में रहवे सै, भूल लाग गी। इसके घर की घंटी बजा दी, इसकी लुगाई आ गी, मन्ने सोच्या तू सै। हैं? मैं बोल्या, डार्लिंग, बहुत देर में कुंडी खोली। हाँ, हमारी लुगाई ने डार्लिंग कहा था। हाँ, इब लिया, तेरे स्यामी कह दूंगा। मैं बोल्या, "डार्लिंग, बहुत देर में कुंडी खोली।" वा बोली, "खबरदार डार्लिंग ना कहिए, परे ने हट जा। सेठ ने देख लिया तो स्यामत आ जागी आपणी दोनों की। न्यू करिए, सवेरे अखबार वाला बण के आ जाइए।" भाई, मन्ने तो भूलण की बीमारी से, पर उसके के बीमारी से? अगर या बात से, अगर या बात से तो आज मैं उसने जिंदा कोनी छोड़ूं, आज ही तलाक दे दूंगा साली ने आंख मार के। अच्छा, इब घरवाली ते साली बना ली। सेठ, तलाक अच्छी चीज नहीं होता, मेरे पास भेज दिए, मैं अपने आप समझा लूंगा। और मास्टर जी, या बात गलत पाई तो मैं थारे ते आपणे छोरे का रिश्ता तोड़ ल्यूंगा। चल हट, बाहर निकल। मास्टरनी, अरे सुने है के, भीतर ते स्प्रे ल्याके इसके ऊपर छिड़क दे। रिश्ते की मरोड़ करे से, तेरे जिसे रिश्ते वाले पता नहीं कितने फिरे से। फेर तेरी बेटी ते कोण ब्याह करेगा जे हमने रिश्ता तोड़ दिया तो? पढ़ी लिखी छोरी सै म्हारी, अर फेर भगवान की दया है, खानदानी आदमी सां, खानदानी। औरां के घरां में तो रिश्ते दरवाजां ता आया करे सै, पर म्हारे घरां में तो रिश्ते रोशनदान ता आवे सै, छत्तां पे को आवे, पाइपां पे को आवे सै, सब भगवान की मेहरबानी सै, भगवान की। फिर तो तेरी छोरी भी किसे दिन पाइप पे को जाए पावेगी आंख मार के। मुंह संभाल के बात करिए सेठ जी। हाँ, और तम दहेज का सामान खिड़की में को फेंक दियो, रोशनदान में को बटेऊ को टिक्का कर दियो आंख मार के। इब तो मैं जाऊं सूं, अर जल्दी ए तेरा सगाई का सामान उल्टा भेज दूंगा। हाँ।